Hi paralok, kamnu chait bha phi? Tæ yoo phi dang ne ka video, ka video jingchet jingbam bait mo. Tæ kamwa da yoo phi chait, da yoo phi katu ka video wa upload a poi e tit u kong i. Tæ yong ini video yong ka Sunday, tang ar dep mara edit kai, tæ bha tæ edit na dang ne sngi Monday. Tæ bha u upload na ka le dang ne ka sngi. Tæ yoo phi sngi Sunday tæ yoh por hi ka, so chet di warap bang. Tor kam wi di por Monday to Saturday tæ em school lai khi lai khan ka, tæ bha yoh por re ka chet di bang no. Tæ dang ne tæ mo na chet di special, bha na tæ record na bro yoh pun yoo phi mo. Ngau chip bare re chet ja chet jur tang ka tæ le. Tæ yoo phi i pnar o i masala masali bare re no. Tæ kat wa chet na le tæ phi yoo mo yoo bang pete. Please like mo. Atæ yoo phi, kamnu ong, i rasun tæ i se rasun bi sying, tæ lian atæ i ngi hi. Tæ simple bha chet mo, nu tit tang tæ ka jingbang, nu tit tæ phi tæ ish, i palat i doh se. I bang i doh, i doh pathan bang ngi re, khamtam ti boi, boi le pathan bang doh, di doh tang nu jhur tit tæ ish, bang hok ki ja dang ne ong se khian i phi se. Nu nu khon rui le ong be khian ish, bang hok ti jhur dang ne. Atæ tæ ong we jo yoh ra ka bam kam nu tit. Tæ khamtam i tu paralok ba cha Meghalaya mo, MV tæ ar jo yoh phi yoo o nu tit tæ ong phi pai mo to u jo u tit khlo ne. Ar to ro nu tit hoi hi bam o se. Tæ nu tit ong phi wa so u wa mi u ha yung hi to wa phi yung o se ha jan hak per ge hi. Tæ yoo phi ni init i por se nang kong ba yoh bam o nu tit. Kamnu yoo bang bha phi o no. Ar e spadok ra nga to i khi so so ma kamnu mo ong phi to me to. To nga em allergy ya tæ o man ru i tæ baro jai tang kam tæ le bang ho u tæ yoo phi katu de dip chen u de i u. Tæ pelait no u mo dang ne teruk special hi se to Sunday. Tæ de pelait no u tu tit ha tu se wi ga bol. Tæ yoo phi katu wan yoo kret no u chet di wit wan i jai. To i khi dang ne sngi Sunday kam u ong i phi teruk yoh por hi u chet. Tæ yoo bang phi mo u tu tit pai. Nga tæ ish ong phi tæ bang tæ bang se kiar u tæ pai yoo phi katu. Khreh ka la chet David i jhur wa. Jhur klong ma jo sngaw phi kamnu ong phi o bottle gourd ong yong phereng se. Tæ yoo jo bam phi mo o arong mo hadu atæ nga sa o bang ta nang ne tæ bang hi se tæ yoo phi e chwa i e ngo. Tu sla da periang i ngo, tang kan theng lut changa pai di piniang i shi da to ha kti di ngo, da kan theng piniang ha kti di to bakla i chwa da tu sla da periang no. To i khit an dit sa ka da em um ngai tæ ba kan theng lut changa. Tæ pai tu piak ata bu tu rusun u sying e lang o tæ ki nya ki ha wa i i ma. Ki nya ki par wa ki la kan theng hok changa we sngaw da ka jut ba. I mean, sngaw da ri hi ba ti kti o. Tæ ka tu yo phi da dep ki nya ki tæ i chirmi no. Tæ phi le je, tæ phi je, che ja che jhur tæ man chui oi batai phi se. Tæ de i chirmi na tæ yo phi nu klong ka tu de i o nu bottle gourd ma. De tu nu o. Atæ tæ ki nyo ka tu, man de ki nyo o, tæ kini ke siang o, comfortable bare ka to kam tu tæ no. Tæ ha bal thu, de kwit e siang yo, phi de kwit e siang thu o, tæ man de tæ comfortable tha. Tæ man de dep ki nyo, ka mut yo, arem ding re tu gas, ham pia em hi to, de bodak bare tu sngi, ter chai bare tu sngi, tæ yo chna re ka tu ding hi tu. Tæ yo phi ka tu, e blo o. Arem re ka em on phi masala bro be e ngo du. Sying hi bu rusun, wa di telian o, tæ e ngo. Tæ yo phi ka tu, e bi um bro to i khi. Yo u bang, yo u tui, yo u jem u se. Tæ yo phi ka tæ, yo phi de mi ti color no. Pai de yo ka tæ, yo pai uni la pelait ka la u ha tu bol. Tæ yo phi dang ne, tæ yo rok, yo special no. To kut sen, kut sen ngaji re le kam ni to i khi dang lai school dang ya sa ya bro. Nu ka Sunday tæ yo phi de pelait ka tu. Ko pynyoh i phi ma, pai ni u tu jhur klong yo, pai ni tit, yo bang hanong, ish nga tæ jhur lembar. Ka pa pai tæ video pai dang ne, wi so le bu, wi sa khia, ish. Ya, di ko rit bha tæ pliang, pai ti bul, tæ dek khnang ki dang ne, ba u ding video, pai ka tu ko pliang le yo. Tang to kam hi to, i khi man use green pliang, kam tu hi bu, ki yo give hi for Teachers' Day, kam tu hi bu ki tæ nong, pai, yo bang phi ma yo tu tit, u tu klong, a tu wi sa khia. To i khi ar hoi re bam do bam de. Dekha to hoi hi local, tai do le o hoi re. To nga em allergy to nong ya ya bhai bam i di. Tæ bha tæ kam nu yo phi yo bang mo. Pai. Ya. Dang u khun u tu khon ru ya. Pa u tu khon ru ya, u ong i o tæ su bang mo bang re mo. Tæ pai nong yo bang phi mo. Pai phi le mo. Mo yo tit phi tæ kam nu ong comment lang mo. Sngaw bang phi mo, sngaw bang phi mo jhur tit. Tæ pai ka tu kli o kam nu bang. Amno, itit, itit, mat itit. Kamnu bang? Yes, bang. Ha? Ini bang, bang. Itit. Itit. Tak bang. To bang.